Юргӧ марш, петкӧдӧны дӧрапасъяс. Та кыпыд лун кежлас Сосногорскысь том йӧз дасьӧсь. «Парад юных войск» вермасьӧмӧ пырӧдчӧ квайт команда. Найӧс чолӧмалӧны ветеран да спецоперацияӧ пырӧдчысьяс. Смотр строя и песни — это и есть Маршируйтӧм да сьыланкыв донъялӧм — тайӧ и эм патриотизм. Петкӧдлӧй ставсӧ, мыйӧ тіянӧс велӧдісны педагогъяс. Ныв-зонлӧн мог — стӧча вӧчны командирлысь индӧдъяс. Равняйсь! Смирно! Направо! Налево! Кругом! А та бӧрын маршируйтны зал кузя да петкӧдчыны строевӧй сьыланкывйӧн. Жюри донъялӧ, кыдзи юнармеецъяс кутчысьӧны да налысь форма. А сійӧ быд командалӧн торъя. Тані и война кадся медсестра, и танкист. А кадетъяс пасьтасисны казакъясӧн. Медводдза места шедӧдіс Улыс Одесса мӧд номера школаын велӧдчысьяс. Налӧн веськӧдлысь Наталья Гончарова висьталіс: ордйысьӧм кежлӧ дасьтысисны ёна, быд физкультура урок дырйи. Настолько на той неделе Ми кольӧм вежонӧ бӧрйим медбуръясӧс, найӧ талун петкӧдчисны ордйысьӧмын. Мӧд места вичмис кадетъяслы, коймӧдсӧ юкисны медводдза да мӧд школаысь отрядъяс. Мукӧд котыръяс тшӧтш пасйисны торъя нимпасъясӧн: медбур сьыланкыв, ёртасьысь котыр да медбур экипировка. Сегодня в школах открыты юнармейские отряды. Школаясын воссьӧны юнармеецъяслӧн отрядъяс, и ми эскам, мый та челядьыс пырасны велӧдчыны витӧд-квайтӧд кадетскӧй классъясӧ. Талун ми казьтылім строевӧй да патриотическӧй сьыланкывъяс. Тайӧ, дерт, ӧтувъя удж, велӧдысьяслӧн ыджыд пай. Ордйысьӧм котыртысьяслӧн серти, та ышӧдӧ ныв-зонмӧс патриотизмӧ. И медшӧрыс абу вермӧм, а петкӧдчӧм. Челядь тӧдмалісны, кыдзи тайӧ пырӧдчыны парадӧ.